أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه الميامين. واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. توكلت على الله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. براگانم، خوەشکەگانم، ئەی وەختدانە وە خێر، خودا ئەجر و سواودان بنوسنت وە یاد شەهادەت ئیمام حوسەین سەڵام خودا لەبانی و لەبان بنەماڵەی و ئەنساری و ئەصحابی، إن شاء الله. ئوشیمن: السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام. عەزاداریمان ئەرا ساحب زەمانە و ئەرا مەرجعمان سەید سیستانی، خودا حەفزی بکەد، و ئەرا گشت مومنین و مومنات لەبان زەوی، ئوشیمنە پیان خودا ئەجر و سواودان بنوسنت لەبان ئەی موسیبەت عەظیمە، موسیبەت ئیمام حوسەین سەڵام خودا لەبانی. براگانم، خوەشکەگانم، ئەلەو حەڵەقەگە ئەرادان قسە کردم لەبان ئەسباب ثەورەی ئیمام حوسەین سەڵام خودا لەبانی. لێن فرە عاڵەم پرسیار کەن لەبان سەبەب ثەورەی ئیمام حوسەین. ئوشن ئیمام حوسەین ئەرا چە ثەورە کرد؟ ئەرا چە دەرچی و زاند خوەی کوشیایە، زاند خوەی نیەوەدەو، زاند خوەی یەزید هە لە حوکم مینت؟ و ئەرا چە مناڵی داکوشت، ئەرا چە براگانی داکوشت، ئەرا چە ژن و مناڵی ئەلوا سەرگەردانیان کرد و هیشت تەعدا لەلیان بکریەد و وە سەبی بۆنان لەی وڵات ئەرا ئەو وڵات؟ ئەیە گشتی ئیمام حوسەین ئەگەر زانستەی ئەرا چە دەرچی، ئەرا چە ثەورە کرد، ئەرا چە خوەی داکوشتەو؟ حکومەت تواست، دنیا تواست، مەنسب تواست، سەبەبەگەی چە بی دەرچی؟ فە لەو حەڵەقەگە یەک شەش سەبەب لە ئەسباب ثەورە ئیمام حوسەین ئەرادان وتم، ئەلەی حەڵەقەیشە تا وەقت بەرنامجەگەم خەڵاس بوود، هەرادان ئوشم ئەلەو ئەسبابەیلە کە ئیمام حوسەین ئەرا خاتری ثەورە کرد. هەفتم سەبەب لە ئەسباب ثەورەی ئیمام حوسەین سەڵام خودا لەبانی ئەیەسە، ئوشن: تحرير اقتصاد الأمة. ئوشن: انهار اقتصاد الأمة الذي هو شرايين حياتها الاجتماعية والفردية، فقد عمد الأمويون بشكل سافر إلى نهب الخزينة المركزية، وقد أعلن معاوية أمام المسلمين: إن المال مال الله وليس مال المسلمين، فهو أحق به، فقد ثار الإمام عليه السلام ليحمي اقتصاد الأمة ويعيد توازن حياتها المعاشية. ئەیشە سەبەبیگە فرە مهم لە ئەسباب ثەورەی ئیمام حوسەین سەڵام خودا لەبانی. بەنی ئومەیە خودا لەعنەتیان بکەد، دەس نانە بان ثەروات شەعب، دەس نانە بان خەیرات و ممتلکات مەردم، هین عاڵەم، هین ئومەت، هین شەعب، دەس نانە بانی. وە زوور، وە قووەت، وە ظلم، ئەملاک عاڵەم بردن، زەوی عاڵەم بردن، ماڵ عاڵەم بردن، بوسان عاڵەم بردن. ئەو حقوقە گشتی دەس نانە بانی. پارە و بەیتلمال و خەزینەی حکومەت مەرکەزی گشتی یەزید دەس نا بانی، خودا لەعنەتی بکەد. ئەو پارە پارەی شەعبە، پارەی ئومەتە، بەس یەزید و بەنی ئومەیە دەس نانە بانی وە قووەت و وە زوور و بەشێو کردن لە بەین خوەیان. پارە رایان هات، بەشێو کردن لە بەین خوەیان. ممتلکات، خێرات، واردات، ثەروات، ئەیە گشتی ئەرا خوەیان بوو. لەلی نەیانە شەعب، لەلی نەیانە ئومەت، لەلی نەیانە ئەو مواطن بەدبەختە. ئەو بسڵمانە لارو مەعیشەت کردیە، هویچ حەق و حقوقی نەیان، لەیەشە زیاتر ظلمی کردن و حەق و حقوقی بردن. فە ئیمام حوسەین سەڵام خودا لەبانی نوڕست، پارەی شەعب، خەزینەی شەعب، ممتلکاتیان، ثەرواتیان، خەیراتیان، ممتلکاتیان گشتی ها ژیر دەس یەزید و ها ژیر دەس جەماعەت یەزید و ها ژیر دەس حوکم بەنی ئومەیە. حەق و حقوق عاڵم نەیان، عاڵم لە ورسی کوشتن، عاڵم دائما محتاج بی بەردەوام ئەرا نان و ئەرا ئاو و ئەرا کەلپەل و ئەرا عیلاج و ئەرا سەکەن و ئەرا شوون نەیاشتن. یەزید خودا لەعنەتی بکەت دەس ناویدە بان گشتی. فە ئیمام حسین ثەورە کرد تا ئەی حەق و حقوقە باردەو بێدەی خاوەنی، هەرکی زەوی بریایە، هەرکی ماڵی بریایە، هەرکی ممتلکاتی بریایە، تا ئیمام حسین بۆدەی لە یەزید و بەنی ئومەیە و بۆدەوەی ئەرا خاوەنی. ئەیە یەکیگە لە ئەسباب ثەورەی ئیمام حسین. فبالفعل، بالفعل ئیمام حسین ئەی کارە کرد، فرە هیشت لە عاڵم بانە عەقڵ خوەیان، بانە هووش خوەیان، لە خەو هەڵسیان، ئەنەهو یەزید لەبسا خێراتدان خوەد، لەبسا ممتلکاتدان بەدی، وەت ئەرا خەفتینە، ئەرا عەقڵ نیە سەردان، ئەرا داوای حەق خوەدان نیەکەین لەلی. فە ئیمام حسین ثەورە کرد تا حەق و حقوق مەظلومین بۆد لە یەزید و بێدەی خاوەنی. و طبعا معاویە خودا لەعنەتی بکەت، باوگ یەزید، علنا لەبان منبەر لە وەرچەو عاڵم گشتی علنا وتیاد، ئەی پارە پارەی خوداس، پارەی شعب نیە، پارەی بسڵمانەگان نیە، پارەی خوداس و من خەلیفەی پێغەمبەرم، من حەق دیرم وەی پارە تەسەڕف بکەم، کەس حەق نەیرد لەناو ئەی پارە، و کەسیش حەق نەیرد بوستە وەردەمم و بویشت حەقم بێ پیم و بەشم بێ پیم. بزان ئەی مەبدەئە باوگی نارەی، معاویە خودا لەعنەتی بکەت، مەبدە ئەنەهو ئەی پارە پارەی خوداس و معاویە خەلیفەی پێغەمەرە، فە خوەی ئەولاترە وەی پارە. خوەی حەق دیرد ئەی پارە بۆد و تەسەڕف وەپی بکەت. شعب، ئومەت، موسڵمان هویچ حەق نەیرن لەناو ئەی پارە و هویچ حەقیش نەیرن داوا بکەن وە حەق خوەیان، وە بەش خوەیان. المال مال الله وليس مال المسلمين، أنا أحق به. ئیمام حسین قەبول نەکرد وەی مەبدەئە. ئیمام حسین وت، ئەی پارە و ئەی خەیراتە و ئەی بەیتلمالە و ئەی خەزینەی حکومەتە هین شعبە و ئەرا شعبە و گەرە بەشێ بکرێد لە شعب. ئەیە مەبدە ئیمام حسین. هەشتم سەبەب لە ئەسباب ثەورەی ئیمام حسین سەڵام خودا لەبانی ئەیەسە، ئویشن المظالم الاجتماعية، رد المظالم. انتشرت المظالم الاجتماعية في أنحاء البلاد الإسلامية، فثار الإمام عليه السلام ليفتح للمسلمين أبواب العزة والكرامة. لە وەخت یەزید، لە وەخت بەنی ئومەیە، حکمیان گشتی ظلم بی، حکمیان گشتی جەور بی، حکمیان گشتی فەساد بی. فظلم پەخشەو بی لە عاڵم، ظلم پەخشەو بی لەبان زەو، لە گشت وڵاتیگ ظلم کەفتەتی، جەور کەفتەتی، فەقیری کەفتەتی، فەسادی کەفتەتی، بەلاء کەفتەتی وە سەبەب حکمیان، وە سەبەب ظلمیان. فە ئیمام حسین سەڵام خودا لەبانی ثەورە کرد تا ئەی ظلمە بوستندەو، تا ئەی فەسادە بوستندەو، تا ئەی جەورە بوستندەو. نەیلد زیاتر پەخش بوود لەبان زەو و عاڵم بەدبەخت بوون. انتشرت المظالم الاجتماعية في أنحاء البلاد الإسلامية، فثار عليه السلام ليفتح للمسلمين أبواب العزة والكرامة. عزەت ئومەت هاوردەو ئەرایان، کەرامەتیان هاوردەو، وتە پیان مەعیشەت بکەن وە حڕیەت، مەعیشەت بکەن وە عز، مەعیشەت بکەن وە کەرامەت، سەر نەچەمنن ئەرا یەزید، دیندان و عەقیدەدان نەفروشنە یەزید، خوەدان نەکنە عەبید ئەرا یەزید، بلا یەزید استعباددان نەکەد، بلا یەزید حوکمدان نەکەد، بلا یەزید ظلم لەلیدان نەکەد، بوسیەنە وەردەمی، ثەورە بکەن، ضدی بوسن، داوای حەق و حقوق خوەدان بکەن لەلی و نەترسن لەلی. ئەیش یەکیگە لە ئەسباب ثەورەی ئیمام حسین سەڵام خودا لەبانی. نووم سەبەب لە ئەسباب ثەورەی ئیمام حسین سەڵام خودا لەبانی، ئویشن المظالم الهائلة على الشيعة. خوەدان زانین براگانم خوەشکەگانم، وەخت یەزید خودا لەعنەتی بکەدن، حوکمیان فرە جەور لەتی بو، خاصەتەن لەبان شیعە. ظلم شیعە کردن ئەو موقە، تەعەدا لە شیعە کردن، شیعەی ئەهل بەیت. شیعە ئەو کەسەیلە لاروو خوەش پێغەمەر تواستن و خوەش ئیمام عەلی و ئەهل بەیت و خوەش ئیمام حوسێن تواستن و لەبان ولایەتیان بوین و لەبان نەهجیان ڕی کردن، فە یەزید و بەنی ئومەیە خودا لەعنەتیان بکەد، حەز نەکردن لەلیان، حەز نەکردن لە وجودیان، چە کردن؟ تەسفیەیان کردن، لەلیان کوشتن، لەلیان سەر بڕین، لەلیان تەهجیریان کردن، دەریان کردن، لەلیان ماڵیان بردن، لەلیان ماڵیان ئاگردان، لەلیان ڕاتبیان بڕین، نەیانە پیان هویچ حەق و حقوق. فە شیعەی ئەهل البەیت لە زەمان یەزید خودا لەعنەتی بکەد، لە ژیر دەس یەزید، لە ژیر دەس ئەو ظالمە بوین، فە ظلم لەلیان کرد، تەعەدا لەلیان کرد. فە ئیمام حوسێن سەڵام خودا لەبانی نوڕست ئەی چشتە، نوڕست یەزید خودا لەعنەتی بکەد، لەپسا ظلم لە شیعەی ئەهل البەیت کەد، تەعەدا لەلیان کەد، حەق و حقوقیان بەد، ماڵیان ئاگر دەد، ماڵیان ڕمنەد، حقوقیان بەدن، باریان کەد، کوشدان. فە ئەیەیشە هەم سەبەبیگە لەو ئەسبابەیلە کە هیشت ئیمام حوسێن سەڵام خودا لەبانی هەڵست و ثەورە بکەد کە خوەی ئیمام مەعسومە، وەختە ئی چتە بیونت وە چەو خوەی شیعەتیان ظلم کریەد لەلیان و تەعدا لەلیان کریەد، نیەتوێنێد بنیشد، نیەتوێنێد سەبر بکەد، نیەتوێنێد قسە نەکەد و نەهەڵسد و مەوقف نەوەد ئەلەی کارە. فە هەڵسیا وەردەم یەزید، خودا لەعنەتی بکەد، و ئەو ثەورەی موبارەکە کرد و بردەو ئیمام حوسێن سەڵام خودا لەبانی، دائما یوشیمن: انتصر الدم على السيف. براگانم خوەشکەگانم، یەک ناوبڕ بوچگی بەیمن، لە شوونی تێمە خزمەتدان، ان شاء الله. براگانم خوەشکەگانم، هاتمەو ئەرا خزمەتدان. 10هم سەبەب لە ئەسباب ثەورەی ئیمام حوسێن سەڵام خودا لەبانی، ئویشن: محو ذكر أهل البيت. خوەدان زانین لە وەخت یەزید خودا لەعنەتی بکەد و وەخت بەنی ئومەیە، تواستن ناو ئەهل البەیت گوم بکەن. تواستن ناو ئەهل البەیت گوم بکەن. هەر چشتیگ ڕەبط دیرد وە ئەهل البەیت، تواستن گومی بکەن، ناو ئەهل البەیت گوم بکەن، ذکریان بکوشننەو. ئەیە هەدەف یەزید بوی، خودا لەعنەتی بکەد. نەتواست ناو ئەهل البەیت بژنەفت، نەتواست هەر چتیگ ڕەبط وە ئەهل البەیت دیرد بمیندن. فە ئیمام حوسێن سەڵام خودا لەبانی وەختە ئی چتە دی، نەتوێنست سەبر بکەد، نەتوێنست بنیشد. لەن یەزید لەپسا رووژ وە رووژ تواد محو ذکر ئەهل البەیت بکەد. و هەیهات، نە یەزید و نە باوگ یەزید و نە باپیر یەزید و نە بەنی ئومەیە و نە گشت دنیا توێندن محو ذکر ئەهل البەیت بکەد. ذکر اهل البیت ها قەی ذکر خوداوە تبارک و تعالی. خودا دائما ناو پێغەمەر و اهل البیت بەێدن وەل ناو خوەیەو. ئیسەیمەش وەختە بانگ دەیمن و ئقامە دەیمن و بانگ مەسەلەن دەیمن و ئقامە ئوشیمن، ئوشیمن اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان لا اله الا الله، لە شوون یەکسەر اشهد ان محمدا رسول الله، ناو پێغەمەر بەیمن، لە شوونی اشهد ان علیا ولی الله. ئیذەن ناو اهل البیت گوم نیەکریەێد و محو نیەکریەێدن ابدا. 11م سەبەب لە ئەسباب ثەورەی ئیمام حوسەین سەڵام خودا لەبانی، ئوشن: تدمیر القیم الاسلامیە. یەزید خودا لەعنەتی بکەێد، هەچ قیم بو، هەچ مەبادئ بو، هەچ ئەهداف خاس بو، گشتی تواست لەناو بیەێد. قیم و مەبادئ و ئەهداف و ئەخلاق، ئەیە گشتی معانی خوەش خوەشە. گەرە گشت مجتمعیگ مەبدەئ بیاشتوود، گشت مجتمعیگ محافظە بکەێد لەبان قیمی و لەبان ئەهدافی، لەبان نەهجی و لەبان عەقیدەی و لەبان ئەخلاقی. کەس نەتوێنێد ئەی مەبادئ و قیمە لەلی بوەێد، کەس نیەتوێنێدن ئەخلاقی ئاڵشت بکەێد. بەس یەزید خودا لەعنەتی بکەێد ئەو وەختە تواست ئەو قیمە لەناو بیەێد، ئەو ئەهدافە و ئەو مەبادئە لەناو بیەێد. یەزید نەتواست ئەرا مجتمع مجتمع صالح، نەتواست ئەرا مجتمع مجتمع خاسی بوون، مجتمعی بوون لەبان ڕی حەق و مجتمعیگ بوون لەبان ڕی هیدایەت. خێر ئەرا مجتمع نەتواست یەزید. یەزید حەز نەکرد مجتمع مثقفی بوود و مجتمع واعیگ بوود و مجتمعی بوودن لە خودا نزیک بوود و لە پێغەمەر و لە ئەهل البیت و عبادە بکەن و نماز بکەن و طاعەت خودا بکەن. یەزید ئەلوا نەتواست. یەزید نوڕست چ نەفەریگ مؤمنە متدەینە محاولە کرد ئەخلاقی گەنەو بکەێد، لە دین دەری بکەێد، لە ڕی دەری بکەێد. چ قیم هەسە تواست لەناو بێدەی، چ ئەهداف هەسە تواست لەناو بێدەی. محاربەی ئەی چتە کرد. وەختە تیەیدن محاربەی قیم و ئەهداف و مەبادئ ئەو مجتمعە کەید، یەعنی مجتمعەگە لەناو بەیدن. یەعنی مجتمع وسیاسە پاوە وە ئەهدافی و قیمی و مەبادئی و عەقیدەی و ئەخلاقی. یەزید ئەی چتە نەتواست، تواست لەناو بێدەی. فە ئیمام حوسێن وەختە نوڕست وەی شکڵە یەزید تواد بکەێد، هەڵسیا ئەو ثەورەی موبارەکە کرد. لێن ئیمام حوسێن قەبول نیەکەێد مجتمع، مجتمعی بوودن نە ئەهداف بیاشتوود، نە قیم بیاشتوود و نە مەبادئ بیاشتوود و نە ڕسالە بیاشتوود و نە ئەخلاق بیاشتوود. مجتمعی بوون بەس مجرد نان بخوەن و ئاو بخوەن و بخەفن و هەڵسن کار بکەن و لە ژیر دەس یەزید وەک عەبید مەعیشەت بکەن. ئیمام حوسێن وەی چتە قەبول نەکرد. لذلك ئەو ثەورەی موبارەکە کرد. دوانزم سەبەب لە ئەسباب ثەورەی ئیمام حوسێن سەڵام خودا لەبانی، ئوشن انهیار المجتمع في عصر الأمويين أخلاقيا. ئەیسە تقریبا ئشارە رای کردم وەرجە توزیک. لە وەخت یەزید، لە عەسر یەزید، خودا لەعنەتی بکەێد، کەم بو لەبان دین پێغەمەر و لەبان تعالیم ئەهل البیت و محافظە کردیە لەبان ئەخلاق خاس. کەم بو لەو مجتمعە، فرە کەم بون ئەو کەسەیلە لارو ئەخلاق داشتن، ئەخلاقیان بەرز بو، زوانیان خوەش بو، تعاملیان وەل عاڵەمەو خاس بو، تواضع داشتن، ئازایی داشتن، کەرەم داشتن، عەفو داشتن، وەڕع و تەقوا داشتن، دین و ئیمان داشتن، کەم بون. فە یەزید ئەو کەمیشە نەتواست بمینت. نەتواست ئەو کەمە بمینەێدن. تواست عاڵەم گشتی دەر بچد لە ڕی. تواست عاڵەم گشتی لە ڕی دەرچن و لە ئەخلاق خاس دەرچن، بکەفنە بان ئەخلاق گەن. لەبان نەهج خوەی ڕی بکەن، یەعنی عەرەق بخوەن، قومار وازی بکەن، زنا بکەن، ظلم بکەن، گورانی بژنەفن، ڕقس بکەن، ئای فسق و فجورە بکەن. فە ئیمام حسێن وەختە نوڕست، یەزید ئەی چتە تواست، یەزید ئەخلاق خاس نیەتواد، ئەخلاق گەن تواد ئەرا مجتەمەع، فە ئیمام حسێن قەبول نەکرد وەی چتە. هەڵسیا ئەو ثەورەی مبارەکە کرد. سێنزم سەبەب لە ئەسباب ثەورەی ئیمام حسێن سەڵام خودا لەبانی، ئوشن الدفاع عن حقوقه كإمام وخليفة شرعي. ئیمام حسێن دی خوەی ئیمام معصومە و خوەی خەلیفەس و ئەو مەنسبە مەنسب خوەیە، ئەو حەقە حەق خوەیە و یەزید بردیەسەی لەلی، زور دیرد لەلی. چوین بنیشد و بنوڕد یەکی تر ها شونەگەی نیشتیە و یەکی تر حکم کەد و خوەی نیشتیە لە بن ماڵ و خوەزی ئەو کەسیشە لارو حەق ئیمام حسێن بردیە و نیشتیەسە شون ئیمام حسێن ئایم خاسیگیش بودن. ئایمیگە 24 ساعت وتمە پیدان عەرەق خوەد و سەکرانە و زنا کەد و قومار وازی کەد و ها دەور حەیواناتە و دوی لە قەدردان و ها دەور گورانی چڕین و گورانی گوش تەکانن و ڕقس کردن. ئنسان فاسق فاجریگە. ئیمام حسێن وەختە بوینت ئەی کەسە لوا نیشتیەسە بان منبەری و وە ناو خودا و پێغەمەر قسە کەت، قبول نەکرد. فە ثەورە کرد تاکو حەقەگەی باردەو بچێت. ئیمام حسێن بنیشدە بان ئەو منبەر پرچ و پاک هین پێغەمەرە، لارو پێغەمەر نیشتیەسە بانی. بنیشتە ئەو مەنسبە لارو پێغەمەر لە ناوی نیشتویدن. ئەیش یەکیک لە ئەسباب ثەورەی ئیمام حسێنە سەڵام خودا لەبانی. چواردم سەبەب، الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. خوەدان زانین براگانم، خوەشکەگانم و لە زەمان یەزید، لە وەخت یەزید خودا لەعنەتی بکەد و زەمان بەنی ئومەیە، هیچ کەس کار نەکرد وە ئەمر بالمعروف و نهی عن المنکر. کەس نەوت ئەیە مەعروفە ئەرا وڵی کردینە و کەس نەوت ئەیە منکەرە ئەرا کەینەی. کەس نەوت. و خوەمان زانیمن ئەمر بالمعروف نهی عن المنکر دو فەرعیگە لە فروع الدین. واجبە، ئەمر بالمعروف نهی عن المنکر واجبە. خودا فەرضی کرێ لەبان مجتەمەع. ئەمر بالمعروف و نهی عن المنکر دو واجبە، دو فەرضە فەرض کریایە لەبانمان وە شروطەگەی. مجتەمەع ئەو مەوقە کار نەکردن وەی فەرضە و وەی واجبە. گومی کردن، دەفنی کردن. فە ئیمام حسێن هەڵسیا تا بیژدە عاڵەم ئەیە مەعروفە تەرکی نەکەن، ئەیە منکەرە نەکەنەی. وە خوەمان وەختە زیارەی وارث خوەنیمن، زیارەی ئیمام حسێن، زیارەی وارث، چە ویشیمنە ئیمام حسێن؟ ویشیمنە پی: أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر. ئیمام حسین ئەیە هەدەفی بوی، ئەیە غایەتی بوی، دەرچی تا بیژدە عاڵەم چە مەعروفە کار خێرە وڵی نەکەن و چە کار گەنە و چە منکەرە نەکەنەی. لە هینیە ئەگەر منکەر پەخشەو بوی لە مجتەمەع و مەعروف بڕیاوە، ئەو مجتەمەعە چدرا ئاگر جەحەنەم. ئەیەشە یەکیگە لە ئەسباب ثەورەی ئیمام حسین سەڵام خودا لەبانی. پانزم سەبەب، إماتة البدع. بەنی ئومەیە، یەزید، خودا لەعنەتیان بکەت، چە بدعەسە پەخشاننەی عاڵەم. و درو، و درو ئەحادیث دەرکردن لەبان زوان پێغەمەر ئەرا مەسڵەحەت خوەیان، ئەرا خاتر خوەیان. بدعە وتن ئەرا عاڵەم. چ چشتیگە بدعەسە وتن ئەیە لە دینە، پەخشاننەی عاڵەم. ئیمام حسین وسیا پاوە، وت نە، ئەیە بدعەس وڵی بکەن، ئەیە سننەس تەرکی نەکەن. لێن مجتەمەعگە ئەوسا فەرق نەکرد بێن بدعە و سنە، کردیانە یەکا یەزید، خودا لەعنەتی بکەت. بەس ئیمام حسین وەختە ثەورە کرد، وتە پیان ئەی چتە بدعەس، بدعەی بەنی ئومەیەس نەکەنەی، و ئەی چتە سنەی پێغەمەرە تەرکی نەکەن و بکەنەی. شانزم سەبەب لە ئەسباب ثەورەی ئیمام حسین سەڵام خودا لەبانی ئەیەسە ئویشن العزة والكرامة. ئیمام حسین سەڵام خودا لەبانی قبول نەکرد مەعیشەت بکەد وە مەذلەت. ئیمام حسین قەبوول نەکرد ئەو ئومەتە مەعیشەت بکەێد وە مەذلەت و بوونە عەبید ئەرا یەزید و عزەت نەیاشتوون و کەرامەت نەیاشتوون. قەبوول نەکرد وەی چشتە، نەرا خوەی، نەرا بەنەماڵەی، نەرا مجتەمەعی، نەرا بسڵمان گشتی لەبان زەوی ئەو مەوقە قەبوول ئەرایان نەکرد، بوونە عەبید ئەرا یەزید و عزەت و کەرامەتیان بچێت وە دەس یەزیدەو. فە ئیمام حسێن ئەو ثەورەی نازارە کرد تاکو ئەی عزەتە و کەرامەتە و ئەی حڕیەتە باردەوەی ئەرا مجتەمەع تا بژدە پیان خودا خەڵقدان کردیە حڕ، مەعیشەت بکەن وە حڕیەت و نەیلن یەزید استعباددان بکەێد و حڕیەتدان بوەێدن. ئەیە بڕێگ لە ئەسباب ثەورە ئیمام حسێن براگانم، خوەشکەگانم، و هەم هەسە و قسە فرە هەسە. بەس وەداخەوە وەقت بەرنامجەگەم تەواو بوی. دوعا کەم لە خودا تبارک و تعالی وفقدان بکەێد ئەرا طاعەتی و عبادەتی و وفقدانیش بکەێد بەردەوام ئەرا خزمەت ئیمام حسین و زیارەتی ان شاء الله. چەوڕیم بکەن تا سوو، شمە پیدان بنیشنە خێر، خودا وەلدانەو.